တၢ်အိၣ်ဖးဖျါဝဲဒၣ်လံာ်စီဆှံခံတီၤ ဒ်တၢ်ကစီၣ်ခဲဝဲဒၣ်အသိးန့ၣ်လီၤ. အခီၣ်ထံးတတီၤဖျါဝဲဒၣ်ဖဲ တၢ်ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6, လံာ်တၢ်ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6. ဆှၢဖိဒံဖိသၣ်လၢအကျဲဧိၤကပူၤန့ၣ်တက့ၢ်, ဒီးတုၤအသးပှၢ်ဒီးတဟးဖးဒီးအီၤဘၣ်. ခံတီၤတတီၤဒီးအကတၢၢ်တတီၤ ဖျါဖဲလံာ် 2 တံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 15, 2 တံၤမသ့းအဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 15. ကျဲးစၢးကဲထီၣ်လၢပှၤဘၣ်ယွၤအသး, ပှၤမၤတၢ်ဖိလၢအမဲာ်ဆှးအလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်, ပှၤနီၤဖးတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအကလုၢ်အကထါအဆၢတီတီလိၤလိၤန့ၣ်တက့ၢ်. မုၢ်ဟါနၣ်ရံၣ်အံၤ ပှၤလၢအကလူၢ်အီၣ်လူၢ်အီပှၤကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်သရၣ်မုၣ်လါလွဲၢ်ဖီန့ၣ်လီၤ. ဟ့ၣ်လီၤက့ၤတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢသရၣ်မုၣ်အစုပူၤလၢလၢပှဲၤပှဲၤန့ၣ်လီၤ. အဆိ စံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤအဘျုးဖးဒိၣ်မး လၢအဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် ဒ်သိးဒီးယကဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤဘၣ် ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢမုၢ်ဟါနၣ်ရံၣ်အဃိန့ၣ်လီၤ. တနွံညါအံၤန့ၣ် ပှၤလၢကဘၣ်ဟံးန့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် သူၣ်ဂ့ၢ်သးကျိၤကမံးတံာ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပှၤဘၣ်မူဘၣ်ဒါ ပှၤကဘၣ်သုးကျဲၤကတဲာ်ကတီၤတၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ယၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအါဒၣ်တက့ၢ်န့ၣ် ပှၤလၢအဘၣ်သုးကျဲၤကတဲာ်ကတီၤတၢ်န့ၣ် အါဒၣ်တက့ၢ်န့ၣ် မၢဒၣ်ပှၤမၢလီၤဘၣ်နီၤ, နမၤအဝဲန့ၣ် နမၤအဝဲန့ၣ်ဘၣ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် ယတဲပှၤအဂၤလၢကဘၣ်မၤတၢ်မနုၤဒီး ပှၤသူၣ်ဝံၣ်သးဆၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး ယလူၤတဲ ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် လၢတၢ်သးခုတူၢ်လိာ်န့ၢ်ယၤအဃိဒီး ယစံးဘျုးဘၣ်အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢတၢ်ကစီၣ်အဂီၢ်ဘၣ်နီၤ ယကဘၣ်တဲမတၤလဲၣ်န့ၣ် ယရဲၣ်လီၤကျဲၤလီၤဒီး ပကမံးတံာ်အံၤန့ၣ် ပှၤအိၣ်ဝဲဒၣ်နွံဂၤ, ပသရၣ်ဒိၣ်စၢ်န့ၣ် အိၣ်လၢတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤ, မ့မ့ၢ်သရၣ်ဒိၣ် ပသရၣ်ဒိၣ်စီၤဖီန့ၣ် မဟါတဘျီလၢ မဲာ်ညါတဘျီ ပကမံးတံာ်ဟံးန့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ် အဝဲဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ်ဝံၤလံ. မ့မ့ၢ်ပမိၢ်လွံၢ်ဂၤန့ၣ် ခီဖျိလၢကွဲးအမဲာ်ချံအဃိသတးဒီး အဝဲဖးလံာ်တန့ၢ်ဒံးဘၣ်ဒီး အဝဲစ့ၢ်ကီးတန့ၢ်ဘၣ်. မ့ၢ်ပသရၣ် Jonathan န့ၣ် ဖဲမုၢ်ထူၣ်တၢ်ဘါဒီး အဝဲဘၣ်ဟ့ၣ်တၢ်ကစီၣ် ဒီးပသရၣ်ကိၣ်ကိၣ်အီၤန့ၣ် ဖဲ 3 နၣ်ရံၣ်အကတီၢ်ဒီးဘၣ်ဟ့ၣ် Bible study, ဒီးမ့မ့ၢ်သရၣ်မုၣ်ဝါကပီၤန့ၣ် ဖဲမုၢ်သၢနံၤန့ၣ် အဝဲဘၣ်ဟီတရါလီၤလီၤလးလးစ့ၢ်ဒီး ပှၤအိၣ်တ့ၢ်လိာ်ဒၣ်န့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်ယၤလီၤဘၣ်နီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ယဟးမၢပှၤမၢတန့ၢ်လၢၤဘၣ်စ့ၢ်ဒီး ယဘၣ်မၤန့ၣ်လီၤဘၣ်နီၤ. အဃိဒီးစံးဘျုးဘၣ်ကစၢ်ယွၤ လၢအဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒ်သိးအံၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢယကဘၣ်တဲတၢ်ဂ့ၢ်မနုၤလဲၣ်ဒီး ဖဲလၢယဃ့ဘါထုကဖၣ်န့ၣ် လၢယတၢ်ဆိကမိၣ်ဟဲပၢၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တဘျီဘၣ်တဘျီန့ၣ် ဖဲလၢယမံသူကွၢ်သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ လၢပတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ တနီၤဘၣ်နီၤ, ဒီးလၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဂၤလၢယဘၣ်ထွဲဒီးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မံသူကွၢ်အီၤ တၢ်လၢ ပဘါသကိးတၢ်လၢ မဆါခီတၢ်ဘါ, ဂီၤတၢ်ဘါ, ပိာ်မုၣ်ကရၢတၢ်ဘါ, ဒီးပဘါသကိးတၢ်လၢကျဲးစၢးကရၢတၢ်ဘါ, ဒီးကျဲးစၢးကရၢတၢ်ဘါန့ၣ် ပကိးလၢ CE လီၤနီၤ. အဃိသတးန့ၣ် တၢ်လၢ CE န့ၣ် အခီပညီတၢ်မနုၤလဲၣ်နီၤ, သုသ့ၣ်ညါအခီပညီဧါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကွၢ်ထီၣ်ယမဲာ်ကျိၤကျိၤဒီး ဒ်သိးအအီၣ်ဝဲဒၣ်ဘၣ်နီၤ, မ့ၢ်ယဟဲသုကွၢ်တၢ်မနုၤလဲၣ်ဘၣ်နီၤ, တၢ်လၢကျဲးစၢးကရၢဒီးပကိးလၢ CE ဒီး ဝံၤန့ၣ်ဘၣ်နီၤ, ဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တနီၤနီၤန့ၣ် စံးဆၢတဘၣ်ဘၣ်အဃိသတးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်လၢ CE န့ၣ်နီၤ လၢအခီပညီ အရှည်ကောက်ဘၣ်နီၤ ပကတဲလၢ Christian Endeavor န့ၣ်လီၤ. Christian Endeavor, Endeavor, Endeavor န့ၣ် လၢလံာ်ခီယ့ဒီး dictionary န့ၣ် အခီပညီဟ့ၣ်ပှၤလၢ ကျဲးစၢးဆူၣ်ဆူၣ်, ဂဲၤလိာ်ဆူၣ်ဆူၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ CE ကျဲးစၢးကရၢနီၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ပဝဲကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ပမ့ၢ်ပှၤလၢအဂဲၤလိာ်လၢ ယွၤအတၢ်ဖံးတၢ်မၤပူၤ, ယွၤအဘီအမုၢ်အတၢ်ဒိၣ်ထီၣ်အဂီၢ် စးထီၣ်လၢဖိသၣ်ဒီးတုၤဒၣ်လဲာ်သးစၢ် ဒီးတုၤဒၣ်လဲာ်လၢသးပှၢ်အကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးန့ၣ် ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအကျဲးစၢးတၢ်လၢ ခရံာ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢအကျဲးစၢးတၢ်လၢယွၤအဘီအမုၢ်အတၢ်ဒိၣ်ထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. CE ခီပညီစ့ၢ်ကီး တဘျီဘၣ်တဘျီ ပဖံဆှံဒီး ပမိၢ်သရၣ်မုၣ်ဒိၣ်စ့လၢၤဝါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် တဲပျးန့ၢ်ပှၤတဘျီဘၣ်တဘျီန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်တဘျီတဘျီတခီန့ၣ် ပတပာ်သူၣ်ပာ်သးဒီး မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်မၤသ့ၣ်နီၣ်က့ၤပသးန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးဒ်ပမ့ၢ် ပှၤခရံာ်ဖိလၢအကျဲးစၢးတၢ်ကိးဂၤ, ပှၤခရံာ်ဖိလၢအကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်အသိးန့ၣ် မုၢ်ဟါနၣ်ရံၣ်အံၤန့ၣ် သးအိၣ်မၤလိသကိးတၢ်ဂ့ၢ်လၢအမ့ၢ် ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်, ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ထွဲဒီးတၢ်ဂ့ၢ် ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်န့ၣ် သးအိၣ်မၤနီၤဖးယဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ခံဘီန့ၣ်လီၤ. တၢတဘီန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်လၢ တၢ်ဆှၢပဖိပလံၤ ဒီးပှၤဂၤလၢကျဲတီကျဲလိၤအဂီၢ်, ဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်လၢ တၢ်ဆှၢပဖိပလံၤ ဒီးပှၤဂၤလၢကျဲတီကျဲလိၤအဂီၢ်. ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 22 အဆၢဖိ 6 စံးဝဲဒၣ်, ဆှၢဖိဒံဖိသၣ်လၢအကျဲဧိၤကပူၤန့ၣ်တက့ၢ်, ဒီးတုၤအသးပှၢ်ဒီး တဟးဖးဒီးအီၤဘၣ်. လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပသမိုင်း CE ကျဲးစၢးကရၢအမီထိၣ်န့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤန့ၣ် ဒုးနၢ်ပၢၢ်ပှၤ ဒီးသိၣ်လိနဲၣ်ယုၤပှၤလၢ မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသူၣ်က့သးပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤဖိသ့ၣ်တဖၣ် လၢကျဲတီကျဲလိၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးဖိသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး ဒ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤအသိးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်လူၤပိာ်ထွဲမၤထွဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် လူၤပိာ်ထွဲမၤထွဲအဃိသတးန့ၣ် ဖဲလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒိၣ်တုာ်ခိၣ်ပှဲၤဒီးအသးပှၢ်ထီၣ်အခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါသ့ၣ်တဖၣ် အိၣ်တံၢ်အိၣ်ပူၤလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အသူၣ်ကံၢ်သးလဲပူၤဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကလူၤပိာ်ကျဲဘၣ် ဒီးကမ့ၢ်ပှၤလၢအလဲၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တဘျီန့ၣ် စီၤပၤဖိခွါအိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤလီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဒ်မ့ၢ်စီၤပၤဖိခွါအသိးန့ၣ် အဝဲအိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်သးထီၣ်ထီ ဒီးအိၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်အၢသးသီန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးပှၤအိၣ်လၢနီၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တအဲၣ်အီၤဘၣ် ပျံၤအီၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအပၢ်တဂၤန့ၣ် အပၢ်စီၤပၤတဂၤန့ၣ် ဒ်သိးဒီးအဖိခွါတဂၤအံၤ ကအိၣ်ဒီးသူၣ်ဂ့ၤသးဝါအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲမၢအဖိခွါလဲၤဆူသရၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤအအိၣ် ဒ်သိးဒီးသရၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤအံၤ ကဘှီဂ့ၤက့ၤအတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢ စီၤပၤဖိခွါလဲၤတုၤလၢ သရၣ်ဖးဒိၣ်အအိၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢသရၣ်ဖးဒိၣ်တဂၤအံၤ လဲၤကိးဆူပှၢ်ညါပူၤလီၤ. ဒီးလၢလဲၤတုၤလၢပှၢ်ညါပူၤန့ၣ် လဲၤထံၣ်ဝဲဒၣ် သ့ၣ်ခၣ်ဖိအမုၢ်ဆံးဆံးဖိတမုၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် သရၣ်တဲစီၤပၤဖိခွါလၢ ထဲးန့ၢ်သ့ၣ်မုၣ်ဖိတဘီဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပၤဖိခွါတဂၤအံၤ ဖီၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ဖိဆံးဆံးတမုၢ်လၢအစုဖိတခီဒီးထဲးဝဲ ဒီးဟဲပာ်ထီၣ်ထွဲတုၤလၢအဂံၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးလဲၤကဒီးတဆီ ဒီးထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်ဖိလၢအဒိၣ်လီၤတစဲး ဒီးမၢအထဲးထီၣ် စီၤပၤဖိခွါထဲးထီၣ် ဒီးစီၤပၤဖိခွါတဘျီအံၤန့ၣ် အစုတခီန့ၣ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ် ဘၣ်ဖီၣ်လၢအစုခံခီ ဒီးဘၣ်သူအဂံၢ်ဘါတစဲးဖိမးဒီးထဲးဝဲဒၣ် သ့ၣ်မုၣ်ဖိတမုၢ်အံၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးလဲၤကဒီးတဆီဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်မုၣ်လၢအဒိၣ်ဖးဒိၣ်တထူၣ် ဒီးသ့ၣ်မုၣ်လၢအဂံၢ်စဲၤလီၤသးယိာ်ယိာ်ကလဲာ်လၢဟီၣ်ခိၣ်လိၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲသရၣ်တဂၤအံၤ မၢစီၤပၤဖိခွါတဂၤအံၤထဲးအီၤ ထဲးထီၣ်အခါန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပၤဖိခွါတဂၤအံၤန့ၣ် ထဲးထီၣ်ဝဲဒၣ်တန့ၢ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်သရၣ်တဲဘၣ် စီၤပၤဖိခွါလၢ ပှၤကညီတဂၤ အတၢ်အိၣ်မူအသကဲာ်ပဝးန့ၣ် လီၤဂာ်ဒၣ်ဒ်သ့ၣ်မုၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤအသိးန့ၣ်လီၤ. ဖဲဆံးဒံးအဆၢကတီၢ် နမ့ၢ်ထဲးထီၣ်အီၤန့ၣ် နထဲးထီၣ်အီၤညီကဒၣ်သ့ဝဲအသိးန့ၣ် သကဲာ်ပဝးလၢတဂ့ၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖဲဟဲအိၣ်ထီၣ်သီအဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပမ့ၢ်မၤဟါမၢ်ကွံာ်န့ၣ် ပမၤဟါမၢ်ကွံာ်အီၤညီ ပဘှီဂ့ၤက့ၤအီၤညီန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ပမ့ၢ်တဘှီဂ့ၤက့ၤအီၤဒီး ပမ့ၢ်ဒုးကဲထီၣ်လၢပလုၢ်ပလၢ်န့ၣ် ယံာ်ယံာ်ဒီးတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အဂံၢ်ကစဲၤလီၤသးလၢပသးကံၢ်ပူၤဒီး ပဘှီက့ၤအီၤတန့ၢ်ဒီး ကဒုးမၤဟးဂီၤကွံာ်ပတၢ်အိၣ်မူန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢသရၣ်တဂၤအံၤအတၢ်သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤအဃိသတးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢစီၤပၤဖိခွါတဂၤအံၤ ထံၣ်လီၤက့ၤအတၢ်အိၣ်မူဒီးအဝဲဘှီက့ၤဝဲအတၢ်အိၣ်မူဒီးလၢခံန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် စီၤပၤဖိခွါတဂၤလၢဘၣ်တၢ်အဲၣ်အီၤလၢထံကီၢ် ဒီးဘၣ်တၢ်အဲၣ်အီၤလၢနီၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ ပကထံၣ်ဘၣ်လၢလုၢ်လၢ်သကဲာ်ပဝးလၢအအၢအသီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဖဲလၢဖိသၣ်အနီၢ်ဆံးအခါန့ၣ် ပကဘၣ်နဲၣ်လိာ်အဝဲသ့ၣ်လၢ ကဘၣ်မၤဟါမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢလုၢ်လၢ်အအၢအသီအလီၢ်န့ၣ် ပကဘၣ်ဂုာ်ကျဲးစၢးနဲၣ်လိာ်အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သိးဒီးကအိၣ်ဒီးလုၢ်လၢ်လၢအဂ့ၤန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်သဂၢၢ်ကျဲးစၢးကရၢ 75 နံၣ် နံၣ်သးခု Jubilee န့ၣ် ဖဲလၢပကမံးတံာ်အိၣ်ဖှိၣ်အခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်, ပကမံးတံာ်မ့ၢ်ပကမၤတၢ်မနုၤလဲၣ်. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် ယသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်လၢဖဲလၢ 2023 နံၣ်အတီၢ်ပူၤန့ၣ် မ့ၢ် COVID ဝံၤအဆၢကတီၢ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်ထံကီၢ်တၢ်ဂ့ၢ်သဘံၣ်ဘုၣ်အဆၢကတီၢ်အဃိသတးန့ၣ် သူၣ်ဘီၣ်သးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဆၢကတီၢ်လၢအကီခဲလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢယကတိၤသကိးတၢ်ဒီးယသကိးတဂၤန့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် ဟါခီ 9 နၣ်ရံၣ် နောက်ပိုင်း န့ၣ် ဒုးအဝဲတချုးဘၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်ဖးလံာ်စီဆှံ ဒီးသူၣ်စၢ်သးဘီၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သိးဒီးကဖးဖျိဝဲဒၣ်လံာ်စီဆှံတနံၣ်တဘျီတဝီအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဖဲလၢပအိၣ်ဖှိၣ်ဒီး မ့ၢ်ပကမၤမနုၤလဲၣ်န့ၣ် ယတဲလၢ ပေါ့နော် ပကဖးသကိးလံာ်စီဆှံကဂ့ၤဧါ, လၢသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပကဖးသကိးလံာ်စီဆှံလၢဟါခီကတီၢ် ကပှဲၤတနံၣ်တဘျီတဝီကပှဲၤထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပမ့ၢ်ဖးန့ၣ် ပမ့ၢ်သူ Zoom ဝဲန့ၣ် ပှၤကဘၣ်ကွၢ်န့ၢ်ပှၤတဂၤဒီး ကကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢပှၤအဂီၢ်, အဃိသတးဒီး ပတိာ်ပာ်လၢ ပကမၤလၢ Viber မ့တမ့ၢ် Messenger န့ၣ်လီၤ. ဒီး Viber ဒီး Messenger သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပှၤအါထီၣ်တန့ၢ်အဃိသတးန့ၣ် ပကခွဲးလီၤကရူၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပကဖးသကိးဒ်န့ၣ်ကဂ့ၤဧါ ပေါ့နော် ပတဲသကိး. ဒီးဖဲန့ၣ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဒီး မ့မ့ၢ်လၢ Viber Messenger စ့ၢ်ကီး safety တကဲလီၤ, safety တအိၣ်အဃိသတး ဒီးတဘျီတဘျီလၢ line သ့ၣ်တဖၣ်တံၢ်အဃိသတးန့ၣ် ပဆိကမိၣ်သကိးဒီး ဖဲန့ၣ် ပသရၣ်ဒိၣ်စဲအဝဲဟ့ၣ်ကူၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တမ့ၢ်ထဲလၢသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်ဘၣ်နီၤ, ပဝဲဒူဖိသဝီဖိတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ဒ်ဒူၣ်ထၢဖးဒိၣ်အသိး စးထီၣ်လၢဖိသၣ်နီၤ တုၤလၢသးပှၢ်န့ၣ်နီၤ ပကဘါသကိးကစၢ် ပကဘါသကိးတၢ်လၢဟါတၢ်ဘါ, ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ပကမၤလိသကိးလံာ်စီဆှံလၢအဘၣ်ထွဲဒီး တသီဘၣ်တသီ လံာ်စီဆှံလၢပဘၣ်ဖးန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဖဲပစးထီၣ်မၤဖဲ 1/4/2024 ဟါ 9 နၣ်ရံၣ်အကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပမၤအီၤဒီး လၢခံဒီး ပသရၣ်ဒိၣ်ဟ့ၣ်ကူၣ်ကဒီးလၢနီၤ တချုးလၢပတၢ်ဘါကတီၢ်န့ၣ်နီၤ ဖိသၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ သးစၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ မ့ၢ်ရူၢ်လံာ်စီဆှံန့ၣ် ကဂ့ၤဝဲဒၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ် ခီဖျိလၢရူၢ်လံာ်စီဆှံအဃိသတးဒီးနီၤ ကတိၤန့ၢ်ဖံးဃာ်လံာ်စီဆှံနီၤ လၢကပာ်ဖှိၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢအသူၣ်ကံၢ်သးလဲအပူၤဒီး ကကဲထီၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤလၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်အဃိသတးန့ၣ်နီၤ ပစးထီၣ်ဘၣ်ကဒီး တချုးလၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါ တၢ်သိၣ်လိလံာ်စီဆှံဆၢကတီၢ်န့ၣ် ပမၤဘၣ်ကဒီးဝဲဒၣ် ဖိသၣ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ရူၢ်လံာ်စီဆှံ ဒီးပစးထီၣ်ရူၢ်ဖဲ 2025 န့ၣ်လီၤ. အသီခါန့ၣ် အိၣ်ဒၣ်ဖိသၣ်ဒီးသးစၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢခံတဆီဘၣ်တဆီဒီး သးပှၢ်တီၤစ့ၢ်ကီး နုာ်လီၤရူၢ်လံာ်စီဆှံ ဒီးတဆီဘၣ်တဆီ ဒူဖိသဝီဖိ တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် မိၢ်ပၢ်သူၣ်က့သးပှၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ရူၢ်သကိးဝဲဒၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး တလါဘၣ်တလါ ပအိၣ်ဒီးတၢ်တိာ်ရူၢ်လံာ်စီဆှံစ့ၢ်ကီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤဟဲရူၢ်သကိးဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး ပှၤလၢအရူၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပစံးဘျုးဘၣ်အီၤအသိးန့ၣ်နီၤ ပှၤလၢတရူၢ်ဘၣ်ဒံးဒီးတဟဲဒီးပာ်ဖှိၣ်သကိးဘၣ်ဒံးသးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ ပကွဲမုာ်လိာ်ဘၣ်သကိးပသးဒ်သိးဒီး သုကဟဲဒီးပာ်ဖှိၣ်သကိး ပသးလၢဟါတၢ်ဘါကတီၢ် ဟါ 8 နၣ်ရံၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢ ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖိသၣ်သ့ၣ်တဖၣ် လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ရူၢ်လံာ်စီဆှံအကတီၢ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ မိၢ်ပၢ်ဖံဖုသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်ဆၢဟ့ၣ်ကတီၢ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤဝဲဒၣ် ဖိလံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢယကပိာ်ယကပၤ ယနၢ်ဟူဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ မုၢ်ဆါခီကတီၢ်န့ၣ် မိၢ်ပၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သိၣ်လိဝဲဒၣ်အဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သိးဒီး ကရူၢ်ဘၣ်လံာ်စီဆှံလၢဟါအကတီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတဘျီတခီၣ်ဖိသၣ်မ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးရူၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်မၤဝဲဒၣ်လၢ give and take စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒီးယထံၣ်ဘၣ်လၢဖံဖံတဂၤစ့ၢ်ကီး အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ သးလံန့ၣ်နီၤ မုၢ်ဆါခီမံတမံန့ၣ် လၢဟါခီအကတီၢ် တၢ်ရူၢ်လံာ်စီဆှံကတီၢ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးမံအဃိသတးန့ၣ်နီၤ ကရူၢ်လံာ်စီဆှံအဂီၢ် အဆင်တပြေဘၣ် အဃိသတးန့ၣ် သးဘၣ်မၤမံသးလံလၢ မုၢ်ဆါခီဒ်သိးဒီး ဟါခီအကတီၢ်န့ၣ် ကရူၢ်ဘၣ်လံာ်စီဆှံအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပထံၣ်ဘၣ်လၢမိၢ်ပၢ်ဖံဖုသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢးနီၤ ဟ့ၣ်ဆၢဟ့ၣ်ကတီၢ်ဒီးသိၣ်လိနဲၣ်ယုၤဖိသၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢ ကရူၢ်ဘၣ်လံာ်စီဆှံ ဒီးပာ်ဖှိၣ်ပာ်တံၤသကိးယွၤအကလုၢ်ကထါလၢအသးကံၢ်ပူၤအဃိန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်တၢ်သးခုအလီၢ်လၢ ပကမံးတံာ်အဂီၢ် ဒီးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဂီၢ် ဒီးအဒိၣ်ကတၢၢ်ကမ့ၢ်လၢကစၢ်ယွၤအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲ 2 တံၤမသ့း အဆၢဒိၣ် 1 အဆၢဖိ 5 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပီလူးတဲဘၣ်စီၤတံၤမသ့းလၢ ဒီးယသ့ၣ်နီၣ်ထီၣ်က့ၤ တၢ်နာ်နီၢ်နီၢ်လၢအအိၣ်လၢနပူၤ, ဒီးအိၣ်ဆိးလၢနဖံနီၢ်လိအ့ၣ်အပူၤ, ဒီးလၢနမိၢ်နီၢ်အူနံက့ၤအပူၤ, ဒီးယနာ်နီၢ်နီၢ်လၢအအိၣ်စ့ၢ်ကီးလၢနပူၤန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်စီၤတံၤမသ့းန့ၣ် ဖဲလၢအဖိသၣ်ဆံးခါဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ခီဖျိလၢအမိၢ်ဒီးအဖံသ့ၣ်တဖၣ် သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤအီၤ ဒီးအဝဲနီၢ်ကစၢ်စ့ၢ်ကီး လူၤပိာ်ထွဲမၤထွဲဝဲဒၣ်အဃိသတးဒီး ဖဲလၢအဝဲထံၣ်ဘၣ်ဒီးသရၣ်ဒိၣ်စီၤပီလူးအခါန့ၣ် ဒီးဖဲလၢသရၣ်ဒိၣ်စီၤပီလူးသိၣ်လိနဲၣ်ယုၤအီၤ ဝံၤဒီးအခါန့ၣ် အဝဲအိၣ်ဒီးတၢ်ကတဲာ်ကတီၤသးလၢကမၤကစၢ်ယွၤအတၢ်မၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢပမ့ၢ်ကွၢ်စီၤမိၤၡ့အတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ဖဲလၢအဝဲနီၢ်ဆံးအခါန့ၣ် အဝဲဘၣ်တၢ်သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤအီၤလၢအမိၢ်ဒီးအဝဲၢ်မုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢအဝဲကဘၣ်လဲၤအိၣ်လၢနီပူၤအကတီၢ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ အမိၢ်န့ၣ်ဘၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢကလဲၤဒီးအံးထွဲကွၢ်ထွဲအီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်ပထံၣ်ဘၣ်လၢမိၢ်တဂၤအံၤ တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢအဒိးန့ၢ်ဝဲန့ၣ် အဝဲသိၣ်လိနဲၣ်ယုၤဝဲဒၣ်အဖိခွါတဂၤအံၤလၢအတၢ်မ့ၢ်တၢ် အပှၤကလုာ်အတၢ်မ့ၢ်တၢ် ဒီးကစၢ်လၢအမူဝဲတဂၤအတၢ်မ့ၢ်တၢ်အဃိသတးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢဖဲလၢ စီၤမိၤၡ့အဝဲဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် ခီဖျိလၢအမိၢ် သိၣ်လိနဲၣ်ယုၤတ့ၢ်အီၤအဃိသတးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲတအိၣ်ဒီးသးလၢအမ့ၢ်ဖၤရိၤအဖိခွါ ဖၤရိၤအလံၤဘၣ်. အဝဲတအိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်ကဖိအသးဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီန့ၣ် အဝဲတူၢ်လိာ်လီၤဒၣ်အသး ဒ်အမ့ၢ်ယွၤအပှၤဃုထၢဖိ ဒီးယွၤအပှၤ အဝဲတူၢ်ဖှီၣ်တူၢ်ယာ်အသးဒီးယွၤအပှၤတကလုာ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်ဖဲဧ့ၤဘြံၤအဆၢဒိၣ် 11 အဆၢဖိ 24 တုၤ 20 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ လၢတၢ်နာ်စီၤမိၤၡ့ဒိၣ်ထီၣ်ဒီး တအၢၣ်လီၤအီလီၤဘၣ်လၢ ပှၤကကိးအီၤလၢ စီၤပၤဖၤရိၤအဖိမုၣ်န့ၣ်အဖိခွါဘၣ်. ဘၣ်နးဘၣ်ဖှီၣ်ဃုာ်ဒီးယွၤအပှၤဂီၢ်မုၢ်န့ၣ် ဘၣ်အသး အတၢ်ဒိးန့ၢ်အမုၢ်လါတၢ်လၢ တၢ်ဒဲးဘးအတၢ်မုၢ်လါအပူၤတစိၢ်တလီၢ်န့ၣ်တက့ၢ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢခီဖျိလၢ မိၢ်ပၢ်ဖံဖုသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်နဲၣ်ကျဲအဃိသတးန့ၣ် ဖိလံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိၣ်ထီၣ်လၢတၢ်သ့ၣ်ညါယွၤ လဲၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးဒီး ကဲထီၣ်ဘၣ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ကဲထီၣ်ဘၣ်ပှၤလုၢ်ဒိၣ်ပှ့ၤဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဒ်ပှၤကညီန့ဆၢၣ်အသိးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် မျးကယၤပှဲၤပှဲၤ ရာခိုင်နှုန်းပြည့် န့ၣ် ပမုၢ်လၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်လၢ ဝံအ့လံအဖိခွါခံဂၤန့ၣ် ဒ်အသိးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ် မၤတၢ်ကမၤကမၣ်မုၣ်ကမၣ်ခွါ ဒီးပိာ်မုၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်လၢအမၤတၢ်လၢတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ဒဲကျဲစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖဲလၢဝံအ့လံ အဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ်အဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ် မၤကမၣ်တၢ်အခါန့ၣ် အဝဲသိၣ်သီဝဲကစီဒီး ဘၣ်ဆၣ်တမ့ၢ်လၢတၢ်မၢဆူၣ်အပူၤဘၣ်. အဝဲသိၣ်ဝဲတဘၣ်မၤဒ်န့ၣ်တဂ့ၤ ဒီးတဘၣ်မၤကမၣ်တၢ်သိၣ်တၢ်သီတဂ့ၤ တဘၣ်မၤကမၣ်ကစၢ်ယွၤတဂ့ၤသနာ်က့န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် တဒိကနၣ်အပၢ်အကလုၢ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢခံန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဘၣ်သံဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဒုးပျီအပူၤန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဝံအ့လံအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ အဖိခွါတံၢ်နီၢ်ခံဂၤန့ၣ် အဝဲသိၣ်လိနဲၣ်ယုာ်ဝဲတန့ၢ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ဖိခွါလၢတမ့ၢ်အဖိတံၢ်နီၢ်လၢအမ့ၢ် စီၤၡမူၤအ့လးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲသိၣ်လိနဲၣ်ယုာ်ဝဲန့ၢ်ဝဲ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး စီၤၡမူၤအ့လးစ့ၢ်ကီး ဒ်ဝံအတၢ်နဲၣ်လိာ်အသိးန့ၣ် အဝဲလူၤပိာ်ထွဲမၤထွဲအဃိသတးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲကဲထီၣ်ဘၣ်စံၣ်ညီၣ်ကွီၢ်တဂၤ ဒီးအဝဲကဲထီၣ်ဘၣ်ဝံဖးဒိၣ်တဂၤ ဒီးအဝဲဖှူဘၣ်ဝဲဒၣ် စီၤစီလူးဒီးစီၤဒၤဝံး ဒ်အမ့ၢ် အံၣ်စရ့လးအစီၤပၤသ့ၣ်တဖၣ်အသိးန့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ်စီၤၡမူၤအ့လးနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ အဝဲလူၤပိာ်ထွဲမၤထွဲကစီဒီ ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် လၢအဝဲအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီး လၢအဖိခွါခံဂၤစ့ၢ်ကီး အဝဲန့ၣ် သိၣ်လိသီဝဲတန့ၢ်လၢၤဘၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲ 1 ၡမူၤအ့လး ဆၢဒိၣ် 8 ဆၢဖိ 1 တုၤလၢ 5 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဝံၡမူၤအ့လးန့ၣ် အိၣ်ဒီးအဖိခွါခံဂၤလၢအမ့ၢ်စီၤယိၤအ့လးဒီးစီၤအဘံယၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်စံၣ်ညီၣ်ကွီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤအံၤန့ၣ် မ့ၢ်စံၣ်ညီၣ်ကွီၢ်သနာ်က့န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢအီၣ်တိၢ်အီၣ်စ့ ဒီးတမၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးဘၣ်န့ၣ်လီၤ. တမၤတၢ်တီတီလိၤလိၤ တစံၣ်ညီၣ်တၢ်တီတီလိၤလိၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီး ပှၤအံၣ်စရ့လးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တအဲၣ်ဒိးအဝဲလၢ ပှၤစံၣ်ညီၣ်ကွီၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ကစံၣ်ညီၣ်အဝဲသ့ၣ်လၢၤဘၣ်. အဃိသတးဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲဆူ ဝံၡမူၤအ့လးအအိၣ်ဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ ခဲအံၤန့ၣ် ဃုန့ၢ်ပှၤစီၤပၤတဂၤဒ်သိးဒီး အကစံၣ်ညီၣ်ပှၤဒီးပၢပှၤဒ်ပှၤကလုာ်ဂၤအသိးန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢခီဖျိလၢအဖိခွါခံဂၤအံၤ အတၢ်အိၣ်မူအဃိသတးန့ၣ် စံၣ်ညီၣ်ကွီၢ်အစိၤကတၢၢ်ဝဲဒၣ်, ဒီးစီၤပၤအစိၤစးထီၣ်အိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်အပၢ် ဝံၡမူၤအ့လးန့ၣ် ဘၣ်ဖှူဝဲဒၣ်စီၤပၤစီၤစီလူးဒ် အံၣ်စရ့လးအစီၤပၤအစိၤကတၢၢ်တဂၤအသိးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢတဘျီတဘျီန့ၣ် လၢပကပိာ်ကပၤစ့ၢ်ကီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢသရၣ်သရၣ်မုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဝဲ, လၢသဲၣ်လိလံာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် အဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်သဲၣ်လိဝဲတန့ၢ်ဘၣ်, အဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၤဆှၢဝဲဒၣ်ဆူပှၤဂၤအအိၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်သဲၣ်ဘၣ်သဲၣ်ဒၣ်ပှၤအဂၤအဖိန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်အနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲတဲဝဲဒၣ်နီၤ, ပဖိပလံၤပသဲၣ်လိဝဲန့ၣ် တကနၣ်ပှၤဘၣ်, ပသဲၣ်လိတန့ၢ်ဘၣ်ဒီး ပဘၣ်ဆှၢဆူပှၤဂၤအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖိသၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်မိၢ်ပၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်ဆၢမုၢ်လၢ်အသိးန့ၣ် မျးကယၤပှဲၤပှဲၤန့ၣ် လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တသ့န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီး ဒ်ဖိသဒါဟးဖျိးကျဲ ဒီးအဝဲသ့ၣ်နီၢ်ပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤအသးဒီး ဟဲက့ၤဆူအပၢ်အိၣ်အသိးန့ၣ် ပဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ပိာ်ကမၣ်ကျဲဒီးအလီၢ်အိၣ်လၢ ပကဆၢဂ့ၤထုကဖၣ်တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ် ဒ်သိးဒီးကပီၢ်ယၢ်လီၤက့ၤအသးဒီး ကဟဲပိာ်က့ၤကျဲအဘၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်န့ၣ်အဃိ ပကဘၣ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ် လၢပကဆှၢပဖိပလံၤလၢကျဲတီကျဲလိၤအဂီၢ် ဒီးသ့ၣ်နီၣ်ဆၢဂ့ၤထုကဖၣ်တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်ထီဘိန့ၣ် အလီၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ခံဘီတဘီန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ဂုာ်ကျဲးစၢးသပှၢ်ပှၢ်လၢ ပကမၤတၢ်ဘၣ်ယွၤအသးအဂီၢ်, ဂုာ်ကျဲးစၢးသပှၢ်ပှၢ်လၢ ပကမၤတၢ်ဘၣ်ယွၤအသးအဂီၢ်. 2 တံၤမသ့း အဆၢဒိၣ် 2 အဆၢဖိ 15 စံးဝဲဒၣ်, ကျဲးစၢးကဲထီၣ်လၢပှၤဘၣ်ယွၤအသး, ပှၤမၤတၢ်ဖိလၢအမဲာ်ဆှးအလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်, ပှၤနီၤဖးတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအကလုၢ်ကထါအဆၢတီတီလိၤန့ၣ်တက့ၢ်. လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပဝဲ ယူဘလံၤ 75 နံၣ်ယူဘလံၤ အမီထိၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. လံာ်စီဆှံတတီၤအံၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢဘၣ်တၢ်ကွဲးအီၤလၢ စီၤပီလူး ဖဲလၢအဝဲအိၣ်လၢဃိာ်ပူၤအခါ ဒီးအဝဲကွဲးဝဲဒၣ်ဆူ စီၤတံၤမသ့းအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ် စီၤတံၤမသ့းအဝဲဘၣ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်ဖှိၣ်လၢဝ့ၢ်အ့းဖ့းစူးန့ၣ်လီၤ. လၢအ့းဖ့းစူးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးလၢအ့းဖ့းစူးတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်ပူၤန့ၣ် ဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ် တၢ်သဘံၣ်ဘုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်, တၢ်သိၣ်ကမၣ်သီကမၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်, တၢ်ကတိၤအါတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်, တၢ်အ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်အဃိဒီး စီၤပီလူးအဝဲအဲၣ်ဒိးဟ့ၣ်သဆၣ်ထီၣ် ဒီးဟ့ၣ်ဆူၣ်ထီၣ်စီၤတံၤမသ့းအသးအဃိသတးန့ၣ် ဒ်သိးဒီးစီၤတံၤမသ့းကအိၣ်ဂၢၢ်ကျၢၤလၢအတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်နီၢ်နီၢ်, ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး အဝဲကအိၣ်ဒီးကဂၢၢ်ကျၢၤလၢအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ကဆၢထၢၣ်ဂၢၢ်ကျၢၤလၢအတၢ်အိၣ်ဖှိၣ်အဂီၢ်န့ၣ် အဝဲကွဲးန့ၢ်ဝဲဒၣ် ဒီးကွဲးဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါဝဲဒၣ် စီၤတံၤမသ့းန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ခီဖျိလၢ အဝဲသ့ၣ်အတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် စီၤပီလူးသိၣ်လိအီၤလၢ ကကျဲးစၢးမၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသး, ဒီးခီဖျိလၢအဝဲအိၣ်မူမၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသးအဃိသတးန့ၣ် တၢ်ကမူကမၣ်တအိၣ်, တၢ်မဲာ်ဆှးအလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိးန့ၣ် အဝဲစ့ၢ်ကီးအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ ကနၢ်ပၢၢ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါလီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ဒီးကသ့သဲၣ်လိနဲၣ်ယုာ်တၢ်လၢ တၢ်တီတီလိၤလိၤ, ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါတီတီလိၤလိၤအဂီၢ်န့ၣ် စီၤပီလူးဟ့ၣ်သဆၣ်ထီၣ်အဝဲဒၣ်အခံန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပီလူးဒ်အမ့ၢ်ပှၤဆးဒဲတဂၤအသိးန့ၣ် ဒ်သိးဒီးကဆးဒဲအဂီၢ်န့ၣ် ဘၣ်ထိၣ်ဒွးတၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ်လီၤ. တၢ်ထိၣ်တၢ်ဒွးမ့ၢ်တဘၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢဒဲတဖျၢၣ်အံၤ ကဟးဂီၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ယွၤအကလုၢ်ကထါလၢစီၤတံၤမသ့းကရၤလီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ကဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲဒၣ်အခီပညီလီၤတံၢ်လီၤဆဲး, ဒီးကဘၣ်ဟ့ၣ်ခီဟ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးန့ၣ်လီၤ. အန့ၣ်မးဒီးပှၤဂီၢ်မုၢ်ကဒိးန့ၢ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်စူၢ်တၢ်နာ်လၢအမ့ၢ်အတီဒီး ကအိၣ်ဂၢၢ်ဆိးကျၢၤဒီး တကဒံကဒါဘၣ်လၢအတၢ်စူၢ်တၢ်နာ်အဖီခိၣ်ဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ပမ့ၢ်ကွၢ် စီၤနဃ့မယၤ အဂ့ၢ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖဲလၢအဝဲဟဲက့ၤဒ်သိးဒီးကဘှီထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ဝ့ၢ်ယရူၤၡလ့ၣ်အခိၣ်ဒူန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢအဝဲဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီး တၢ်ဒုၣ်ဒွဲၣ်စံးအၢသ့ၣ်တဖၣ်, တၢ်ဆီၣ်သနံးအီၤဒီးတၢ်ဟဲမၤထီဒါအီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ပှၤတနီၤနီၤဟဲတဲဝဲဒၣ်လၢ အဝဲဘှီထီၣ် ဝ့ၢ်ယရူၤၡလ့ၣ်အခိၣ်ဒူန့ၣ် ထွံၣ်ဟီၣ်ခိၣ်တဒုမ့ၢ်ဟဲထီၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ကလီၤပှီၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲကိးလီၤအတံၤသကိးသ့ၣ်တဖၣ် ဒ်သိးဒီးကဟဲဒုးတၢ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤနဃ့မယၤဒီးယွၤအပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘှီထီၣ်တၢ်တနီၤ မၤတၢ်တနီၤ, ဒီးတနီၤနီၤန့ၣ် ဘၣ်ခိးဝဲဒၣ်က့, ဒီးတနီၤနီၤန့ၣ် လၢအမၤတၢ်အစုတခီန့ၣ် မၤတၢ်ဘှီတၢ်, ဒီးအစုတခီန့ၣ် ဘၣ်ဖီၣ်တံၢ်ဃာ်ဝဲဒၣ်စုကဝဲၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢခီဖျိလၢ စီၤနဃ့မယၤအဝဲ ဒီးယွၤအပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လၢယွၤအတၢ်မၤအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တတ့ၢ်စၢ်လီၤအဂံၢ်အဘါဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်မၤဝဲဒၣ်အဂ့ၤကတၢၢ်အဃိန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဘှီထီၣ်ဝဲဒၣ် ဝ့ၢ်ယရူၤၡလ့ၣ်အခိၣ်ဒူကျၢၤကျၢၤလၢ 52 သီအတီၢ်ပူၤ, ဒီးဒုးနဲၣ်ဖျါထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ယွၤအလၤကပီၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ကျဲးစၢးမၤယွၤအတၢ်မၤအဂ့ၤကတၢၢ်လၢအပှၤကလုာ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပကထံၣ်ဘၣ်ဖဲလၢ ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 16 အဆၢဖိ 7 န့ၣ်စ့ၢ်ကီးစံးဘၣ်ပှၤလၢ တုၤပှၤကညီအကျဲဘၣ်ယွၤအသးဒီး ဒုးဃူဒုးဖိးအဒုၣ်အဒါဒၣ်လဲာ်ဒီးအီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲလၢ 1 မိၤၡ့အဆၢဒိၣ် 26 န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဖဲလၢတၢ်သၣ်ဝံၤလီၤဒိအိၣ်ထီၣ်အခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢစီၤအံၤစဲးဒီးအဖိအလံၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်လဲၤအိၣ်ကဒုဝဲဒၣ်လၢ ပှၤဖလံၡသးဖိအစီၤပၤစီၤအဘံၤမ့လးအအိၣ် ဖဲလၢကရၢ်အပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ် ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဝဲဒၣ်စီၤအံၤစဲး, ဒီးဖဲလၢအဝဲဖှံတၢ်လၢတၢ်ယီၢ်ဃ့အကတီၢ်န့ၣ် အဝဲဒိးန့ၢ်ဘၣ်က့ၤဝဲဒၣ်အါန့ၢ်အဆၣ် 100 န့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤအီၤအဃိသတးန့ၣ် အဝဲအတၢ်ဖိတၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်အါထီၣ်ဝဲဒၣ်, ဒ်န့ၣ်အသိးအကုၢ်အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အါထီၣ်ဝဲဒၣ်အါအါကလဲာ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤဖလံၡသးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကွၢ်အီၤတလိၤလၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် မၤအၢဝဲဒၣ် စီၤအံၤစဲးဒီး အပှၤမၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်, ခီဖျိလၢအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟးလူၤမၤပဲာ်ဝဲဒၣ်ထံပူၤသ့ၣ်တဖၣ် လၢစီၤအၤဘြၤဟၣ်ခူၣ်လီၤတ့ၢ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, မၤကီမၤခဲအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး စီၤပၤစီၤအဘံၤမ့လးအနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲန့ၣ် နီၢ်ဟးထီၣ်ကွံာ်အီၤလၢ အဝဲသ့ၣ်ထံကီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိသတးလဲၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂံၢ်ဘါအါဒီးပျံၤအီၤအဃိန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢ စီၤပၤနီၢ်ဟးထီၣ်ကွံာ်အီၤအခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢစီၤအံၤစဲး တတဲတၢ်မနုၤဘၣ်ဘၣ်, ဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဟးထီၣ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲခူၣ်ဝဲဒၣ်ထံပူၤတပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢခူၣ်ထံပူၤဒီး ထံဟဲထးထီၣ်အခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢပှၤကရၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲအ့ၣ်လိာ်ဆိးက့လိာ်သးဒီးအဝဲအပှၤမၤတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဟဲတဲဝဲဒၣ်လၢ တၢ်လီၢ်ဝဲအံၤန့ၣ်ပလီၢ်ဒီးအဃိဒီးထံပူၤန့ၣ် မ့ၢ်ပထံပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်န့ၣ် စီၤအံၤစဲးအဝဲတတဲဆၢတၢ်မနုၤဘၣ်ဘၣ်, တအ့ၣ်လိာ်ကဒါက့ၤလိာ်အသးဘၣ်. မ့မ့ၢ်တခီ အဝဲလဲၤဆူတၢ်လီၢ်အသီကဒီး ခူၣ်ကဒီးထံပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးခူၣ်ဝဲဒၣ်ထံပူၤ, ထံဟဲထီၣ်စ့ၢ်ကီးဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲကဒီးဒီးတဲဝဲဒၣ်လၢ အဝဲအံၤန့ၣ်မ့ၢ်ပတၢ်လီၤ. ဒီးစီၤအံၤစဲးထွးထီၣ်ကဒီးဒီး အဝဲခူၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်ထံပူၤဒီး ဆၢကတီၢ်ဖဲန့ၣ်နီၤ ပှၤတဟဲမၤအၢမၤနးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးအဝဲအိၣ်ဆိးဝဲဒၣ်ဖဲနီၤ ဝ့ၢ်ဘ့းၡဘါန့ၣ်လီၤ. ဒီးဘၣ်တနံၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤအံၤစဲးအိၣ်ဝဲအခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပၤအဘံၤမ့လးဒီးအတံၤသကိးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲဝဲဒၣ်ဆူအအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်စီၤအံၤစဲးတဲအီၤနီၤ သုကွၢ်ယၤတလိၤနီၤ သုသးဟ့ယၤအဃိသတးန့ၣ် သုနီၢ်ဟးထီၣ်ကွံာ်ယၤလံဘၣ်. အခဲန့ၣ်ဘၣ်မနုၤလၢသုဟဲလၢယအိၣ်လဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤပၤတဲဘၣ်အီၤလၢ ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ယွၤအိၣ်ဒီးနၤသပှၢ်တၢၢ်လီၤ. ခဲအံၤပဟဲန့ၣ်နီၤ ဒ်သိးဒီးပကဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိးအဂီၢ်န့ၣ် ပဟဲဆူနအိၣ်န့ၣ်လီၤ. ပအၢၣ်လီၤအီလီၤပသးလၢ ပတမၤအၢမၤနးနၤလၢၤဘၣ်. နဲစ့ၢ်ကီး တဘၣ်မၤအၢမၤနးပှၤတဂ့ၤနီၤ ပကဟံးန့ၢ်သကိးတၢ်ဃူတၢ်ဖိးန့ၣ်လီၤ. လၢခံန့ၣ်နီၤ ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်အီၣ်သကိးအီသကိးတၢ် ဒီးဒိးန့ၢ်ဘၣ်တၢ်ဃူတၢ်ဖိးန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢစီၤအံၤစဲး အိၣ်မူဒ်တၢ်ဘၣ်ကစၢ်ယွၤအသး ဒုးနဲၣ်ဖျါထီၣ်အတၢ်သူၣ်စူၤသးစူၤလၢပှၤကလုာ်ဂၤသ့ၣ်တဖၣ်အဃိသတးဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ လၢသီန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ် ခီဖျိလၢအဝဲအိၣ်မူလဲၤတၢ်ဒ်တၢ်ဘၣ်ယွၤအသးအဃိသတးဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဒုၣ်ဒါဒၣ်လဲာ်န့ၣ်နီၤ ဟဲမၤဃူမၤဖိးလိာ်က့ၤအသးဒီးအီၤန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်ဖဲ မၤတၢ်အဆၢဒိၣ် 17 အဆၢဖိ 11 စ့ၢ်ကီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ဖဲလၢ စီၤပီလူးဒီးစီၤစံလး လဲၤတုၤလၢဘ့ၤရံအခါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤဒီးသိၣ်သီတၢ်လၢဘူၣ်ဘျီၣ်ပူၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးဖဲလၢအဝဲသ့ၣ်သိၣ်သီတၢ်အခါန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤဘ့ၤရံဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးဒီး တူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် နီၢ်နီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် ယွၤအကလုၢ်ကထါန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဒ်န့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဃုကွၢ်တၢ်ကွဲးအသးထံထံဆးဆးသ့သ့တနံၤလီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်တူၢ်လိာ်ဝဲဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ် တတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ကြီကြီဘၣ်, တတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်အယၢၢ်အယၢၢ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လူၤဃုဖးလံာ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ကြၢးဝဲဘၣ်ဝဲမးဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် တူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်ကစၢ်ယွၤအကလုၢ်ကထါ တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကျဲးစၢးအိၣ်မူထွဲပိာ်ထွဲဝဲဒၣ်န့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်အိၣ်မူန့ၣ် ကျဲးစၢး ကဲထီၣ် ပှၤမၤလၢတၢ်ဘၣ်ယွၤအသး ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ယွၤအတၢ်မၤအဂီၢ်န့ၣ် တမဲာ်ဆှးဘၣ်. ဒ်န့ၣ်အသိး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ် နီၤဖးဝဲဒၣ် ယွၤအကလုၢ်ကထါ တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီအကလုၢ်ကထါ အဆၢတီတီလိၤလိၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပကထံၣ်ဘၣ်လၢ ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးလၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ် အလီၢ်အိၣ်လၢ ပကဘၣ်မ့ၢ်ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢအကျဲးစၢးတၢ်နီၢ်နီၢ်လၢတၢ်မၤဂ့ၤတၢ်အပူၤ, ဒီးဒ်န့ၣ်အသိး ယွၤအကလုၢ်ကထါတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး ပကသ့ပဲာ်ဖးနီၤဖးအီၤဂ့ၤဂ့ၤကတၢၢ်ဒီးတူၢ်လိာ်အီၤန့ၣ် အလီၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်ကတိၤလၢခံအဂီၢ်န့ၣ် ဖဲလၢ Doctor Martin Luther King အဝဲဒၣ်ဟ့ၣ်သဆၣ်ထီၣ် ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အခံ ဒ်သိးဒီးကအိၣ်ဒီးတၢ်ဂုာ်ကျဲးစၢးန့ၣ် အဝဲတဲဝဲဒၣ်လၢ သုယူၤမံတန့ၢ်န့ၣ် ဃၢၤအံၤ, သုဃၢၤအံၤမံတသ့န့ၣ် ဟး, သုဟးမံတန့ၢ်န့ၣ် စွါ, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးဖဲလၢသုမၤတၢ်တမံၤလၢ်လၢ်န့ၣ် အလီၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ သုကဘၣ်လဲၤတၢ်ဆူညါထီဘိန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး အဝဲဟ့ၣ်သဆၣ်ထီၣ် ပှၤဂီၢ်မုၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အခံလၢကအိၣ်ဒီးတၢ်ဂုာ်ကျဲးစၢးန့ၣ်လီၤ. ကတိၤဒိအဆၢဒိၣ် 16 အဆၢဖိ 3 တဲဘၣ်ပှၤလၢ တလ့ၣ်နမၤတၢ်တဖၣ်လၢယွၤအလိၤတက့ၢ်, ဒီးနကူၣ်ထီၣ်ဖးလီၤတၢ်န့ၣ် ကကဲထီၣ်တၢ်လီၤ. ဖဲလၢပဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ် ဒီးဒ်သိးဒီးပကဆှၢပဖိပလံၤဒီးပှၤဂၤဆူကျဲတီၤကျဲလိၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပဂုာ်ကျဲးစၢးတၢ်သပှၢ်ပှၢ်လၢပကမၤတၢ်ဘၣ်ယွၤအသးတဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤအခါန့ၣ် ပကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အဆၢကတီၢ်န့ၣ် အလီၢ်အိၣ်လၢပသးအသုတဟးဂီၤတဂ့ၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤလၢပကဘၣ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အလီၢ်အိၣ်လၢပကပာ်ထီၣ်လၢကစၢ်ယွၤအလိၤန့ၣ်လီၤ. ခီဖျိလၢပပာ်ထီၣ်လၢကစၢ်ယွၤအလိၤဒီး ကစၢ်ယွၤကဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါပှၤ, ကစၢ်ယွၤကနဲၣ်လိပှၤ, ကစၢ်ယွၤကအိၣ်ပိာ်ပှၤအဃိဒီး ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်လီၢ်ဘၣ်စးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အလီၢ်အိၣ်လၢပကအးလီၤပသးဆူကစၢ်ယွၤအစုပူၤ လၢပတၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢာ်လၢာ်ဆ့ဆ့အဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤအကလုၢ်ကထါ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤပှၤကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ.